واجہ مئے کرا نشتہ، گرلز ہائی اسکول تمپ ءِ ہیڈ مسٹریس شاری بابو، ما آئی ءَ جست ءُ پرس کنیں مرچیگیں پروگرام بارہ ءَ مارا چی جواب داں۔ شاری، مرچیگیں پروگرام کہ ڈگری کالج تمپ ءَ بوتگ ءَ، آ بہ نسبت والدین ڈے آنی، ایشی ءِ بارہ ءَ تئی تاثرات چی آں؟ السلام علیکم، من نام شاری۔ مرچیگیں جو ڈگری کالج تمپ ءِ منی تاثرات، جو پرنسپل اے وڑ کہ کارا ایں سک باز شر ایں۔ اگاں ای وڑا کہ پرنسپل جو گپا ایں، اگاں ای طریقہ ادارہ بچلی، منی خیال ءَ تمپ ڈگری کالج ڈسٹرکٹ ءِ، مطلب، مستریں ڈگری کالجاں چہ اے شمار بیت۔ دومی گپ ایش ایں کہ ادا پیرنٹس ڈے ایشی ءَ بزاں لوٹائینتگ ءَ پیرنٹس، آئی ءِ، اے پیرنٹسانی یک کنٹریبیوشنے است۔ اگاں ما بچاریں پیرنٹساں ہٹ کے لہتیں ناجائزیں گپ کو، اگاں ہے وڑ بہ بی گڑا ادارہ اے وڑ نہ چلان، چونکہ آ گوشگا کہ صبح سرا یہ فارمل ایجوکیشن ہے، انفارمل ایجوکیشن اے نہ کہ چک وتی مرضی چہ کاہاں۔ آ گوشگا کہ 9 بجہ بزاں منی ٹائم ہے، 9 بجہ چہ من تئی گیٹ ءَ بند کئیں۔ بایدیں پیرنٹس ءِ کنٹریبیوشن ایشی ءِ توکا بہ بی، اسٹوڈنٹانی ہم بہ بی۔ اگاں اے چیز بوتاں، ظاہر ہے تعلیمی ادارہ شر چلی مئے۔ میڈم، اے اولی چکریں کہ مئے کالج ءَ کہ والدین ڈے بوگ ءَ ایں، پیسر ما اے وڑیں چیزے اش نہ کتا۔ او تو ہیڈ مسٹریس ئے وتی اسکول ءِ، تو اے وڑیں پروگرام کتا یا کہ تئی ارادہ اے وڑیں چیزے ہستیں؟ جی ہو، بالکل ما پروگرام کتہ، بلے اے وڑیں پروگرام ہستیں، منی پروگرامے ہستیں، کیریئر کونسلنگ ءِ سرا انشاءاللہ ما ایشی ءِ سرا کار کنیں، پروگرام ہم کنیں اور ما وتی معززین ہم لوٹائینیں، پیرنٹس ہم لوٹائینیں اور اے دگہ ڈپارٹمنٹانی ہیڈ آف ڈپارٹمنٹاں ہم لوٹائینیں، آہانی کرا مئے، مطلب، آہانی مشورہ مئے واسطہ قیمتی اثاثہ یا گوشت کنیں کہ یک مزنیں پراپرٹی مئے واسطہ۔ میڈم، مرچی ایشاں تجویز داتگ کہ خاص کر ٹرانسپورٹ ءِ مسئلہ ایں۔ ایشانی بس یک کہ نظر ءَ آسیاباد ءَ بگر تا دازلہ، باقی بالچہ بیٹ، گومازی بیٹ ءَ گوشگاں بایدیں وین بہ بی۔ وین ءِ ہرچی کہ کرا بی نیم کرا کالج ءَ داں و نیم کرا ہما مردم گونڈوانی پت بہ دیاں۔ اے بارہ ءَ تو چی گوشے کہ واقعی اے وڑیں چیزے بہ بی گنجائش کہ بالچہ ایں، گومازی آں سک مارا دور آں۔ چہ کالج ءِ یک جو سالانہ ریگولر بجٹ ہستیں، آ بجٹ انچو افورڈ کت نہ کن۔ ایشی ءَ چہ من گوشی اسٹوڈنٹاں چہ یک ہمچین اماؤنٹے بگراں یا کہ اسٹوڈنٹ وت بیاہاں، چہ وانگ ءِ واسطہ مردم باز خرچہ کن۔ بالکل۔ انو کہ ترا وانگی تو پہ ہزار 2000 مچاری، انو ہزار گپ چی؟ پہ تعلیم ءِ واسطہ ہمیچو تو تعلیم ءِ سرا خرچ کنے، ہمیچو گیش منی خیال ءَ تعلیم ءَ پہ ترا دم پدا واپس۔ اے پدا اماؤنٹ پدا کیتی تئی کرا۔ میڈم، دگہ تئی جند ءِ جستے کہ تو گرلز کالج تمپ ءِ ہیڈ مسٹریس ئے، او ما شتگ کہ ماشاءاللہ مثالی اسکول تو بنائینتا، سارا سسٹم باز اوکے ایں، ایشی راز چی ایں؟ ایشی ءِ راز تاوانی، اولی گپ ایش ایں کہ مئے جو ٹیچرز آں، مین گپ ہمیش ایں کہ ٹیچرز آنی تاوانی۔ اگاں ٹیچرز آں مرچی منا تاوان مہ کتیں، ما ادا مثالی اسکول، مطلب اے وڑا نہ چلتگا۔ و من تمپ ءِ، من دو سالی مئے ادا کاراں، وتی تجربہ ہم شیئر کئیں۔ تمپ ءَ ٹیلنٹ سک باز ایں۔ اچھا۔ ٹیلنٹ انچو بازیں، من گوشی ما ہمے وتی چک برتگاں ڈسٹرکٹ لیول ءَ، منی خیال ءَ آہانی اسکول یا کالجانی اسٹوڈنٹ بوتگاں، انچو کانفیڈنس سرا آہاں گپ کت نہ کتگ، اسپیچ دات نہ کتگ، کہ انچو مئے اسٹوڈنٹاں داتگ۔ تمپ ءِ اسکول۔ تمپ ءِ توکا ٹیلنٹ سک بازیں، ہمانے یک ڈائریکشنے ترا دیگی، ٹیچر چی موٹیویٹ بکن چکاں، گائیڈ بکن، یک ڈائریکشنے بدے، یک راہے پیش بدار، آ وتی منزل مقصود ءَ وت رسی۔ میڈم، مئے کرا بدقسمتی ءَ ایجوکیشن ءِ سرا سیاست ءَ بھی ایں۔ تو ہیڈ مسٹریس ئے، تئی ہما کہ باجی ہستاں، باقی انچیں با اثر باں۔ گڑا آنی سرا تو اگاں غیر حاضر باں، چیز باں، آنی سرا چیزے کنے؟ جی ہو، بالکل۔ من وتی گوشی من پوریں سیاسی پارٹیز آں، آہاں ہم اے میسج ءَ دیگ لوٹیں اور من اے وڑیں چہ انٹرفیئر کنگ ءَ نہ اشتگاں، کوشش ہم باز بوتا اور نہ من کلی وڑیں نہ، مطلب سیاسی پارٹیزاں کلی، ایون کہ مئے بس خراب ایں، 2018 ءَ چہ خراب ایں۔ اچھا۔ اسکول ءِ بس، ایشی سرا باز سیاست بو، سیاست ءِ کوشش ہم بو، من زاں کہ ہچ کت نہ کناں۔ آ کہ سیاسی پارٹیز ءَ چہ تعلق داراں، مسئلہانی حل ءَ شوہاز بکناں۔ آ پرابلم نی سلوشن ءَ بکناں، پرابلم کریئیٹ مکناں۔ اے وڑیں مردم وا دیم اللہ وا اے وڑیں نا کامیاب نہ کن۔ ہاتر ہرچ پارٹیز ءَ چہ تعلق داری اے وڑیں چی بوتا و من گوشتگاں وتی ٹیچرانی ما چہ ایکشن ہم زرتا، من گوشت من ایکشن ہم چہ زوری۔ منا سیاسی پارٹیز یا دگہ پارٹیز ہمینچو کہ مطلب آ وڑیں منا چہ کناں دھمکی دیں چیز کناں، ما اے چیزاں چہ نہ ترسی۔ اچھا میڈم، تو ای ماشاءاللہ اسکول، یک مثالی اسکولی، مئے تحصیل ءِ توکا دگہ اوں گرلز اسکول ہستاں، آنی ہیڈ مسٹریس آں تو چیزے گوشگ لوٹے کہ آ، جیسا کہ نظر آباد ای، اود من کلا ما وا نظر آباد کہ اود کلاس گرگ کوئی نیستی۔ ایشاں چیزے کولا دیگ لوٹے کہ تئی وڑا چون کار بکناں۔ جی ہو، بالکل۔ چہ ادارہانی چلائینگ ءِ واستہ ڈسپلن لوٹی، نظم و ضبط لوٹی۔ اول ہما ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ آ وتی جو آئی رولز آں، لہتیں رولز وتی اسکول ءَ بکاں، آ رولز و ریگولیشناں فالو بکاں، وتی ٹیچرزاں بگوشی، ٹیچرز آئی گپاں گوش نہ داراں، آئی ءَ آ کہ ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ایں، آئی ءَ اختیار ہستیں، آ ٹیچراں ایون کہ آ ٹرانسفر ہم کت کن، سیکرٹری ءَ لیٹر بہ لکھ کہ اگاں ادا ڈی او تئی ہمچین کت نہ کنگا ایں، ڈائریکٹر کت نہ کنگا ایں، بے اختیاریں۔ حالات ٹیچر با اثر اڑا انچو بکن۔ چہ چشوا بوت کن کہ گپ ہمیش ایں کہ یکے گنڈا یکے ہمچین ترا پدا آئی ءَ ہما حساب ءَ ترا چلائینگی۔ آ کہ گنڈا آئی ءِ گوما گنڈا ببو۔ آ کہ فرینڈلی تئی گوما ہمچین کن آئی ءِ گوما ہما وڑ ببو۔ بچا ہر کسی گوما ترا ہما وڑ بوگی ایں۔ ای وڑی ادارہ مئے نہ چلاں۔ او ادارہانی چلائینگ ءِ واستہ کسی کرا چہ مہ ترس۔ او وتی نوکری ءِ جاب ءِ واستہ ہم مارا ترسگی نہ ایں۔ اے ٹرانسفر یو بی، ٹرانسفر کن، دگہ ٹرانسفر کن، ظاہر ہے منی چی خدمت، من ٹیچر ہی، من دگہ جاگہے ٹرانسفر کن، منی کار ہمیشی چکانی وانینگ، چکانی سکارینگ، ما ہما جاگہ رویں۔ مسئلہ ہی نہ ایشی چی۔ منت وار میڈم۔ تھینک یو۔ نگارہ بی۔